إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا। জিকাইলা, "ও আব্দুল্লাহ, তুমি কও চাইন এই সূরা নাজিল করিয়া আল্লায় কিতা বুঝাইতা চাইছইন? তাইন তাইন তো কইলা, বেশি করি তসবিহ করতায়, বেশি করি আল্লাহর তারিফ করতায়, বেশি করি ইস্তেগফার করতায়। তুমি কও চাইন আল্লায় এই সূরা নাজিল করিয়া কিতা বুঝাইছইন?" আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাসে উঠিয়া কইন, "ও আল্লাহর রসুল, ই সূরা নাজিল করিয়া আল্লায় কিতা বুঝাইছইন, ইখান যুদি কওয়াত লাগিতো তো কলিঞ্জায় বরদাস্ত করতো নায়।" সুবহানাল্লাহ। বুলে, "তে রে বা, আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস, কইলাও কিতা দেখি তুমি কও চাইন।" আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাসে কইন, "ও আল্লাহর রসুল, এই সূরা নাজিল করিয়া আমার আল্লায় সংকেত দিলাইছইন, বুলে, তে আমার বন্দার বান্দিরা রে, আমার হাবিবরে আর বেশি দিন জমিনো রাখতাম নায়। আমার হাবিবরে বেশি দিন জমিনো রাখতাম নায়, আমি নিমু গিয়া।" মুরব্বি সাহাবি যেইন তেইন তেইন হুনদি, আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস ইতা কিতা কইন? ই সূরাত তো ইতা কুন্তা আলোচনা নাই, ইনো তো আছে فسبح بحمد ربك واستغفره। আর আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস ইখান কিতা কয়? ও আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস, ইখান কিলা কইলা রে বা? অখানতার আরো ব্যাখ্যা দেও। আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাসে কইন, যুদি কুনু কাজর লাগি কেউররে কুনু এলাকাত পাঠাইন, আর ই কাজ যুদি সমাধান অইযায়, তে ই এলাকাত এন দরকার আছে নি? হকলে কইন, "জি না, দরকার নাই।" বুলে, "তে ইসলামর বিজয়র জন্য আল্লায় নবীরে পাঠাইছলা, ইসলামর বিজয় পতাকা উড্ডীন অইগেছে, কাম শেষ, অখন তো নিবা গিয়া।" সুবহানাল্লাহ। অউ তো কেবারে সাহাবায়ে কেরামে কইন, "সুবহানাল্লাহ, আমরা কিতা বুঝলাম আর তাইন কিতা বুঝলা, আর তান বুঝ যেটা, ইটাই তো বাস্তব। তাইলে তো আল্লাহর রসুলে যেন এনরে দাওয়াত দি আনইন আমরার লগে পরামর্শত, আনাটা তো ষোলো আনা ঠিক।" ষোলো আনা কিতা? ঠিক। অউ আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুয়ে এই দুইওটা আয়াতর ব্যাখ্যাত গিয়া, তফসিরো গিয়া তাইন বয়ান দিরা, এই দুইও আয়াত নাজিল করিয়া আল্লায় বুঝাইতা চাইছইন, হে আমার বন্দার বান্দিরা, তোমরা ওলামায়ে কেরাম নাইবে নবী ওয়ারাসাতুল আম্বিয়া যারা, এরারে নবীরে সম্মান করতায়, ওলা সম্মান করিও। নবী নায়, ওলামায়ে কেরাম নবী নায়, ওলামায়ে কেরাম কিতা নায়? নবী নায়। কিন্তু নবীরে যারা সম্মান করতায়, ইজ্জত করতায়, ওলাখান নাইবে নবী, ওয়ারাসাতুল আম্বিয়া যারা, ওলামায়ে কেরাম যারা, এরারে তোমরা সম্মান করিও, এরারে তোমরা শ্রদ্ধা করিও, এরারে তোমরা ইজ্জত দিও।